Mi ca dek lueth la ni ni nɔ. Lat kɛn ji̱ dhɔl dial tin guɔ dhɔl dial can nɔ. Dhɔl cikɛ bom ŋot kɛ kɛn ka. Hey, what's up? Cä nyɔk dun jɔk kɛ video ŋot diɛn, ɛn gat wun gɔy, cä nyɔk dun jɔk. Yeah. Tiek dit dɔŋ cɛ nɔŋ kɔn wal dhɔl. Ŋɛ yɛn ɛ jɛn title ca gɔr dhɔl bɔ. Ca nɔŋ yɛ wal yɛn dhɔl. Wala dit mi gua lɔŋ cɛ nöŋ yɛ. Dit mi gua min lat ni story ni tɛ wal. Ta ɛ wal i̱ ci duɔth jɔk ta dhɔl mel dhɔl tɛ jɛn wal. Ci Ran Nath cɛ nöŋ kɔn. Ya ma nath bɔ artist mi dit lɔŋ. Yɛ mi tɛ lɛ di gan Nuɛrɛ mi lɔŋ la kɔn cum. Kä la kɔn nöŋ riet gɔw di din mi la kɔn di kalin. A dir gua lɔŋ cɛ nöŋ kɔn cɛ gɔr dhɔl. History dhɔl dɔŋ la tɛ kɛn wal kɛ tam idan mi la kɛ tam guanan kɔn wal tam guandɔn kɔn. Jɛn cɛ nöŋ yɛ wala. Guys, right, video ni kɔn ci kɛn jɛ la gua kɛ YouTube ca guic a gua. I don't know, guys. Min lurɛ rɔ mi ji̱ new. Ci guic video mi cu la guic baŋ. Ku subscribe kä bi like kä bi share. Wal bi comment, bi go̱rɛ comment dun yɛn diaak. Yɛn fan ŋa mi nɔk yɛ wä bi support. Go̱rɛ comment du kä video dan. Diɛ kɔr luny jɔk. Kɔr mi nyɔk bak du. Nyama jɛn di lar kɔn. Video ni kɔn ci kɛn jɛ la gua. Ni ji̱n ram tɛ TikTok ba dɔŋ kɛ video ni kɔn man guic. Video ni kɔn ka kɛ YouTube di kɛ man nɔ check. Video ni kɔn ci kɛn jɛ la gua YouTube. Mun nɔ kɔn mun nɔ dɔrɔ dɛ mun nɔ yɛn dɛ yɛn video ni kɔn dɛ yɛn kɔ guic. Cɛn bi lɔ bɛr lɔŋ. Ban kɔ di dɛ. Let's go. Ni wal dhɔl cikɛ bo̱c rɛy tɔɔrä cikɛn bäkɛ pi̱em. Go̱o̱r kɛn wä. Okay, intro da gua̱a̱r tɔɔrä ŋuɛ yaŋ nɔŋ kɛ tuɔl ŋu. Kualɛ kic ta̱a̱ cɛ kulɛ kɛt kɛ gin Ran Nath mi guic yɛ video ŋuɛ na diɛ ma lat kɔn kɛ comment dɛ, diɛ ma lat kɛ comment an intro dɛ. Then dee kulɛ man dɛ pan ku wala pan ŋu kul min wala ŋu lat jiɛn intro ka. Ni wal dhɔl cikɛ bo̱c rɛy tɔɔrä cikɛn bäkɛ pi̱em. Go̱o̱r kɛn wä ci bo̱o̱r naŋ thi̱n la ŋa kɛn a dey. Ku wä dee tieth kɛn cikɛ buɔ̱m ŋo̱o̱tkɛ kɛ gaat gaat. Ey ni wal dhɔl cikɛ bo̱c rɛy tɔɔrä cikɛn bäkɛ pi̱em. Go̱o̱r kɛn wä ci bo̱o̱r naŋ thi̱n la ŋa kɛn a dey. Ku wä dee tieth kɛn cikɛ buɔ̱m ŋo̱o̱tkɛ kɛ gaat gaat. Dhɔl cikɛ buɔ̱m rɛy tɔɔrä kɛ kuäär kä ram tiam na la cäŋ rɔ ci kuäär. Dhɔl dhɔl diaal riwdiɛn kɛn guäc la yɔc kɛn tɔŋ tha̱a̱ŋkiɛn ka biɛth mi ca dek lueth la ni ni nɔ. La̱t kɛn ji̱ dhɔl diaal tin guäth dhɔl diaal ca nɔk. Dhɔl cikɛ buɔ̱m ŋot kɛ kɛn kaat kä te cap jiɛk ti rɔp cɛ lɔ mac muɔ̱ŋ wi̱i̱ gual ca do̱r cuɔ̱n mac ca do̱r päl kä. Naŋ rɔ ci ga̱ny jiath kɛn jɛ mi rɔ ta̱ny raar mi te wi̱i̱ kuël ha̱r wut in gak ko̱r an wum ɣän. Yet cuk cu cieŋ dhɔl cɛ de cuat kä mi ka̱n dɔɔy raar la but in kä wɔɔr. Dhɔl cikɛ buɔ̱m rɛy cieŋ wäl wäl mi dhɔŋ rɛydiɛn la cieŋ rɔ buɔ̱ɔ̱t ni wal dhɔl cikɛ bo̱c rɛy tɔɔr cikɛ. Yeah, kɛ di̱t ɛmɛ ca lat yɛ wä dɔŋ. Lat ni ciaŋ bɔɔl. Ta̱a̱ guan kɔn wal ta̱a̱ guan dɔn kɔn ni tekɛ. Yɛ di̱t di̱t lɔŋ. Liŋɛ gua. Liŋɛ gua. Ni wal dhɔl cikɛ bo̱c rɛy tɔɔrä cikɛn bäkɛ pi̱em. Go̱o̱r kɛn wä ci bo̱o̱r naŋ thi̱n la ŋa kɛn a dey. Ku wä dee tieth kɛn cikɛ buɔ̱m ŋo̱o̱tkɛ kɛ gaat gaat. Dhɔl cikɛ buɔ̱m rɛy tɔɔrä kɛ kuäär kä ram tiam na la cäŋ rɔ ci kuäär. Dhɔl dhɔl diaal riwdiɛn kɛn guäc la. Ya Ta̱a̱ dhɔl ti wal, wal tha wun ti wal di, wal tha gua̱ndɔn kɔn, wal tha gua̱ndɔn kɔn. Ni tam idan mi ci na puɔt. Ti ca iluɔŋ kɛ kuäär ni tha la na kui̱r kɛ. La bum la jek rɔɔd ci buɔ̱ŋ mi lɔŋ ci na leny. Tɛ ram dee luɔŋ buɔ̱ŋ di. Bom ŋutkɛ kɛ gaat gaat tɔl ti kɛ bom ri tɔr ɛ kuäär kä ram tiam na la cäŋ rɔ ti puɔt. Tɔl dual diaal riwdiɛn kɛn ɛ guäc la yɔc kɛn ɛ tɔŋ thaŋ kɛn ka biɛth mi ca dik lueth la ni ni nɔ. Lat kɛn ji̱ dhɔl diaal tin guäth dhɔl diaal ca nɔk. Dhɔl cikɛ bom ŋot kɛ kɛn ɛ kaat kä tɛ cap jiɛk ti rɔk cɛ lɔ mac muɔ̱ŋ wi̱i̱ gual ca do̱r cuɔn mac ca do̱r cuɔn kɛ. Naŋ rɔ ci ga̱ny jiath kɛn jɛ mi rɔ ta̱ny raar mi te wi̱i̱ kuël a ruudiɛn ɛ gak ko̱o̱r an bum ɣän. Yet cikɛ cuuc ciŋ dhɔl cɛ dɛ cuat kɛ mi ka̱n duɔy raar la but in kä wuɔ̱ɔ̱r. Dhɔl cikɛ bom rɛ cɛ wal wal mi dhɔŋ rɛydiɛn la cäŋ rɔ bo̱o̱t ni wal. Dhɔl cikɛ bo̱c rɛy tɔɔr ci kɛn päkɛ piäm. Go̱o̱r kɛn wä ci bo̱o̱r naŋ thi̱n la ŋa kɛn dɛy ku wä dee tieth. Kɛn cikɛ bom ŋotkɛ kɛ gaat gaat ey ni wal. Dhɔl cikɛ bo̱c rɛy tɔɔr ci kɛn päkɛ piäm. Go̱o̱r kɛn wä ci bo̱o̱r naŋ thi̱n la ŋa kɛn dɛy ku wä dee tieth. Kɛn cikɛ bom ŋotkɛ kɛ gaat gaat i dhɔl bɛc kɛ cikɛ dɔl mɛ wan bä kɛ lät kɛn diaal lät kɛ tuurɛ. Bä bä kɔn ciaŋ. Ŋäth rɔ kä ciaŋ kɔ bum mi gän nuäär kä cu rɔ dee thot kɔ ka̱n pieth nyuɔn. Bom min ŋo̱o̱t ma ka̱n lät nuäär ci kɔn kɔn nyuɔn ca kɔn ta̱ny duɔ̱p. Ram nɛ jɛ thi̱n lo̱ny ni kɔn diaal kɔ bum kɔn a ta̱y cual kɔn diaal nuäär cual tɛ gal gal ŋal a jany ŋal dɔny. Cu ni ɣöö ŋiny kɔn thil dual. Thil ni kɛl cual rɔ dan bɔn kɔ guur kɔn mat cual rɔ dan pɔl. Tɔc ni rɔ thi̱n cual rɔ dan gɔl. Ey cual rɔ dan gɔl. Ey. Guur kɔn mat cual rɔ dan pɔl. Tɔc ni rɔ thi̱n cual rɔ dan gɔl. Ey cual rɔ dan gɔl. Ey. Ni wal dɔl cikɛ bo̱c. Ya, brother, pay wä ya. Ŋu bä ni kɔn wä wal dɔŋ ku bä ni ɛn kä generation dan gɔaa ti kɔn ti nɛn. Bä ni ɛn dee lɛn kɔn ta lɔ ti guan kɔn te jɛ guan dɔn kɔ. Gɛn bä ni mɛ ni cɛ lan ni kɔn wä. Yɛn cua rɔ kun pɔl. Wala ca rɔ kɔ luɔk ji̱ lɛn kɔn ti kɔn ti. Kuɛl nyuɔn ni kɔn wä. Cuanɛ ta̱a̱ ɛ wal, wal dɔ̱ŋ cia, cuanɛ ciaŋ ɛ wal, cuanɛ päl kɛ liw. Ko tam ci kɔn ben thin a diɛ päl kɔn tëë wal ci kɔn kɛ pär wi̱c. Ta̱a̱ dɔ̱ŋ tam ɛn, I don't know, guys. Päl kɔn kɛ ruic ɛlɔ̱ŋ cieŋ tëë wal. Turɛ mi bä kɔn ciaŋ. Ŋäth rɔ kä ciaŋ ko bum mi gän nuäär kä cu rɔ dee thot ko ka̱n pieth nyuɔn. Bom min ŋo̱o̱t ma ka̱n lät nuäär ci kɔn kɔn nyuɔn ca kɔn ta̱ny duɔ̱p. Ram nɛ jɛ thi̱n lo̱ny ni kɔn diaal kɔ bum kɔn a ta̱y cual kɔn diaal a nuäär cual tɛ gal gal ŋal a jany ŋal dɔny. Cu ni ɣöö ŋiny kɔn thil dual. Thil ni kɛl cual rɔ dan bɔn kɔ guur kɔn mat cual rɔ dan pɔl. Tɔc ni rɔ thi̱n cual rɔ dan gɔl. Ey cual rɔ dan gɔl. Ey. Guur kɔn mat cual rɔ dan pɔl. Tɔc ni rɔ thi̱n cual rɔ dan gɔl. Ey cual rɔ dan gɔl. Ey. Ni wal dɔl cikɛ bo̱c. Rɛy tɔɔr ci kɛn päkɛ piäm. Go̱o̱r kɛn wä ci bo̱o̱r naŋ thi̱n. La ŋa kɛn dɛy ku wä dee tieth. Kɛn cikɛ bom ŋo̱o̱tkɛ kɛ gaat gaat. Ey ni wal dhɔl cikɛ bo̱c. Rɛy tɔɔr ci kɛn päkɛ piäm. Go̱o̱r kɛn wä ci bo̱o̱r naŋ thi̱n. La ŋa kɛn dɛy ku wä dee tieth. Kɛn cikɛ bom ŋo̱o̱tkɛ kɛ gaat gaat. Ey. Yam no kɛ bit bit. Yeah. Jɛn di dan mi, mi cia liŋ, mi kɔn liŋ walɛ duŋ ran na. I feel it, guys. Di di lɔŋ di di gua kam na ran na. Ka artist dan mi gua mi lɔ kɔn cum kɔn generation tu kɔn tin tam ni kɔn cum alɔŋ kɛ riet go. Dit kɛ mi la nan ka liŋ la tuɔk dɔŋ. Ci liŋ mi kɛ baŋ kɛ tal la ma liŋ bi duɔth pil bi bit pil na. Bi riet kɛ bi kɛ pil mɔ tal lat rut ruac kɛ kɛ dit kɛ mɛn kɛ liŋ guɔ mi jiram dɔŋ kɛn kɛ mɛn liŋ la liŋ ni bi ni. Bi ŋa̱c wä gua̱a̱ wä ran na gula tuer mi gua̱a̱ lɔŋ mi la na cum. Wala mi nyuth kɔn ta̱a̱ wal cuarɛ päl, mi nyuth kɔn culture an, ram kel mi nyuth kɔn culture an kä dit. Män dit kɛ män dit. I enjoy it. Ran na dit gua̱a̱ lɔŋ ki kamar. Cu music tu cu päl. La dia bath gua̱a̱ tɔt kulo lu ja gin. Go ne dit kulo. Nɛ riet kul mɔŋ nɛ bi jɛn ti dan ci kɔn riak wal. Mi jɛn ni bi ku subscribe, bi comment kä bi share. Mi jɛn ram tɛ tɛn wan bu comment jɛn kä bi share gual dial dɔŋ bu gan wɛrɛ dial jɛn. Ci lɔ tɛth ɛlɔŋ. Ko tam ci kɔn naŋ kɛn. Ti tam guɔ. Kɛ dit guɔ ci kɔn di. Dit ɛmɛ thilɛ YouTube. Tɛn ɛn kɛ Spotify. Liŋ kɔn kɛ Spotify tɛn. Mi ji̱ ram thilɛ Spotify, goro bi download kɛ App Store wala Play Store. Ko bi kɔn gat kɔn bi kɔn kɛ support ɛn gua̱a̱th. Kɛn bia bi kɔn kɛ support. Ani jan video ran wala kɛn bul ɔbɛr. Man lorom kɛ video dɔdiɛn. Peace out.